Yo jam e kisiyee woni e mooɗon, musidɓe. Haray men salmini on, men nani ko sana ala e mooɗon. Haray no yi'irɗon noon, puutooji ɗin, ngaraaji ɗin hino jalbi ɗo ko haa ɗo moodi. Hiɗen ka leydi meɗen ɗo, ɗum woni Italie, ka saare inneteende ɗo Venezia Mestre. Haray musidɗo, men salmini on. Eyi, min salmitike. Hiɗo waawi anndinde wonɓe ndaarde en ko honno inneteɗon, e kadi ngun ngalu mon ɗo ko honto iwri, e ko honno ngu woniri? Sifane en fii maggu. Alors, min ko Mamadou Lamarana Bari mi innete, ɓe noddiran mi Lamzo, ɓe noddiran mi Lamar. Kala ko noddi mi, sa noddi lan to, aray mi anndi ko honto annduɗaa lan. Bisimilla, Lamzo, konte ka meɗen, ko iwdi honto? Ko Pita. Honto e Pita? Pita, ka ɓe wiyata ɗon Sintali, précisément, Kaajoy. Kaajoy, e Mister Wulen, ko mo ɗon Kaajum ka? Non, Bantingel. Ah, ko mo Bantingel? Oui, oui. Ɓe tiyere woni mo Kaajum? Non, non, ɓe fof ko Bantingel. Ɓe fof ko Bantingel. Oui. Ah, musidɓe ɓe Pita ɓen, Jani Alpha e Striker en, Mister Wulen en, haray ɓe fof ɓe toon, ɓe salminaama, ɓe lanndike sana ala e mooɗon, ɓe lanndike si tawi jam e kiseno e mooɗon. Hara hiɗo waawi en anndinde ko honɗum woni sombo nde fottande meɗen ɗo hannde? Alors, battane, sombo o fottugol o taw, arano ɗum taw, mi weltanto onon. Mi weltano équipe ji mon ɗin fof, parce que golle mon ɗen meɗen renti, hino laaɓa. Vraiment, ko haa ɗo. Ok. Alors, on anndi Pullo Fuuta no wi'i, leggal ko ngal neeɓi ka ndiyam wo, ngal wontata noora. Toujours ko leggal ngal wontata. Awa menen ko Gine men immi, men ari men fotti ɗo, Allah fottindiri men. Woɓɓe immi Maali, e Yembere, woɓɓe immi haa honto tigi de Lagine. Men ari men fotti ɗo. Ok, jooni noon, men formi ɗo mojobere fii wurnintingol e ɗenngal men ngal. Holla fayɓe wonaaɓe jibinoyde ɗo ɓen, e ko honto ɓe iwi, e ko honɗum menen men acci ɓaawo. Parce que ɗo menen ko men ndaari men tawi kon, ta goɗɗo mantoran goɗɗo, ɓiɗɗo an ko Europe woni, himo jogiti passeport italien ou européen ou américain. Menen ko men faalaa ɗo hannde kadi, ko yonti mantor, way ɓiɗɗo an on, hino waawi wolde haala an kan, no anndi diina mum kan, hino anndi ko honto mawɓe an ɓen iwri, no anndi baabiraaɓe mum e soriraaɓe mum. Haray ko ɗum men ndaari men tawi, yo men mooɓondir ɗo, men noddita kala jaɓuɗo. Kala kadi mo jaɓaali, men nodda kadi. Men nodda ɓay hari ko men fuɗɗii ɗo, hari ko telen taway men 10. Men wakkili, men wakkili, men wakkili. Hannde so yii ɓee ɗo fof, haa jooni men mooɓondiri, haa menen e Treviso. Men noddindiray, men ɓadondira, men jonnindira juuɗe, men golla golleeji kala ko fewndi. Haray ɗo ko association des ressortissants vivant à Venise et Treviso. Hannde ko ɓen fotti ɗo waɗugol fête Tabaski on. Ɓay fête Tabaski on hawruno e dimanche. Men ini jooni o men programme o haa wona e weekend hara fof gollata. Men fotta ɗo men waɗa ko duwa ko. Bisimilla. Haray mo no faala tawtude mojobere moɗon nden, ko honto wawata yaade? Hiɗon mari rangam e numéro ji, hiɗon mari page ji, eri, gandar ma ka jama wawata jokkade on. E kadi, est-ce que damal ngal kadi haray no udditani kala Guinéenjo, kala Pullo, Soso, Maninka, kala innuɗo kañum no faala wondude e musidal mum ngal? Way, menen ɗo Venezia ɗo, damme ɗen fop no udditi. Ko ɗum waɗi ɗo ni, so ndaari Soso no ga, Maninka no ga, Fulɓe no ga. Ok, damme ɗen no udditi. Kadi kala faalaaɗo, association ji ɗin ɗo e Treviso ɗi fof iɗi mari agrément ji. Commune ji ɗin fof hino anndi fii majji. Parce que ɗo ko commune on jonni men ɗo yo men waɗu. Et puis ɓe présente to ɗo kadi jooni, inchallah. Haray ko ɗum woni ko woni ko. Bisimilla. Haray hiɗo welti noon jama on ko nodduɗon kon ɓe nootino? Wallahi meɗen welti. Parce que anndi, menen ko men waawi ko noddugol. Sa noddi a nootama, ɗum haray ko buy, meɗen welti muraadu moƴƴo. Tentini noon déplace toɓe ɗo haa Bologna, haa Vicenza, haa honto tigi de, ata e way vraiment, no yoni weltorgol kadi. Ɓe ara kadi, ɓe ara kadi hara no ɓe ardi noon. Vraiment, kamɓe tigi hiɓe supporti wurnintingol Fuuta Jalo. Ɓay ndaaru wano an ɗo, hiɗa watti Fuuta Jalo ɓuri mi. Ka, anndi ɗum noon kadi ko teddungal, hollugol men way kala ka noddata a noototo ta hiɗa suteni kadi. Haray meɗen weltanima. Bisimilla. Awa haray musidɓe men Guinéen ɓe, Fulɓe, jeunesse, kala ressortissant Guinéen jo wonɗo, parti Mestre on, Venezia on ɗo, Treviso on ɗo, haray ɗon nanirɗon noon. Mi waɗanay on page ji maɓɓe ɗin e numéro hooreeji maɓɓe ɗin, fii si tawi ɗon faala tawtude mojobere maɓɓe nden. Haray men weltike ber ko wernuɗon men kon. E saay kadi ko jonnuɗon men kon kadi mi yi kadi cuɗaare ni ka sengo ka pular la bawa foti. Haray o weltanama men salmini musidɓe men kala wonirɓe ɓe ɗon e Mestre gaɓe. Onon kadi mi weltanike on. Ko kono yewtuma nane kon. Parce que ka ka yuɗa ton arɗa ɗo, ɗo na ɗatal ni. Vraiment, mi weltanike ma, mi weltanike équipe on fop. Ara meɗen jarnuma, meɗen tori Allah yo Allah ɓurte tambitade, e ɗum ɗo wawen tambitade, ko haalduɗen yen tambito ko. Merci, vraiment mi weltike fota fota, on jaarama. Haray pular ngal ko fina fama famina, remen tun Allah sankay, ay ko yeeso weli en e saayi.